Hello, Mising réngam, silo ngolu Bir Chandra jaga to gíyé, ongo kungkala. Kapé kapé né ongom padakji, ngolu tongkanyé, appíngé kala dulangka. Kapé kapé né ongom padakji, appíngé tongkanyé, kala dulangka. Ngolu supak gílendakbo. Ka dusa ko supak lupa supak na marung, kapé kapé né ongom padakji, bo maddo ko lupa supak, tau ko. Ya, dus. Silo ongo kungkapé gíyéné? Oko oko ongom para. Nyataga, unguma, naranga. Odokké oino ko pangané. Ongo kuri dokkora ngolu ako dokko kudak né na silo kungka guru. Kira kuka ko. Silo ngolu ongo kura gamna tatpek lang gumento, kapé kapé né ongo. Company tang private ko, talé engineer company tolong ager gerdak. Pipe ko gerdak, tolo gerdak. Ngolu ora ko gukri asin bo. Ongo kungka jaga ta ko. Bir Chandra truck émdak, truck odo arado ongo dung asi do. Odokké ngolu jaga sok puitakbo. Supak ngolu okko kom kabékji. Okko okko duji ngo tongkan pam nama dung ékuné kato. Angkita angha rui rui sé kangkan kangkanné ékuné. Wah, aipé kangkandak. Kangkan kangkan ékuné. Kangamai sulama. Kangkan ékuné dosen. Ékuné. Ekdom mata mata dumana kandak. Kato ka. Tadi ko kangkandak de. Bola pak punai hung kita kinmang. Silo kabékdo. Apa punai song. Amin pura song kinyé mai daga sé kai. Amin kinyé mílo ngom comment box do jonailangka. Ngosin kinlídak sok bolo amin okko de. Tapi kangkandak de. Hampin ékuné dung, hampin ékuné dung aru, gasum ékuné dung. Sel saite hampin ékuné dung ai. Kato. Ulo, kok kaisa. Kangkandak. Ba, pirko logol logé, ba. Aipé paja dung de, ino, séné maksugél gítupa. Ekdom are. Luya bongka. Luya bongka. Kato. Séné tani sé kangkíndang, sésé koji. Burkina mungkin yela. Bermuso, ajirang gígéla, mungkin tenam sama ida kayak ima, takai bilangka. Appíngé comment box ot jonai bilangka. Odokké, ngok channel sok bikoé kajok lubiyé né no. Atai bijé Surendra Dengmuso dung géla jé. Odokké, bí golié, sém nolu like bilang, share bilang, comment bilang. Odokké bell icon dém dabai panama appíngé mitpan suyoka. Super hit bilang, Mising tani mana punya. Agar tada. Oké, kato. 2 kg ko patakbo. Besi besi kiman éta akou ngolukké kunma? Adha ghonta gídung. Émpé ngolu séddík patakbo. Kato aru adha ghonta kupé ngolu polti sé bui bong. Kato. Sé, kai bí kusatak. Kai. Hey. Pada. Sémpé irakbo ngosin kangkíta. Kangkandak. Ata. Odokké ngolu gíkupénam adubong, supak kumabong. Ngolu. Ata. Édé, kusa taku. Kato, kato. Édé, édé. Kélen taku. Apa? Adha ghonta kuyé boné. Adha ghonta koné? Oh, adha ghonta koi kuyé. 3-4 ghonta kula apa bostangko joba langkoi. Gorkiang bostangko jomtoma dé. Boroki bostangko jomamang kom, ekta boroki roksin kusala arangma. Dorkiaram na. Oh, dorkiaram na. Dorkiaram mapai kuné ako. Kasaralong unparang. Kasaralong unparang na. Namsurang né kasarado. Namniga. Namniga. Namda ko mako odok di ngolu ako kusanggé doyébo dé supak ako. Mimu ya paktak bikri koro. Are na. Kato ako kudungku. Bí pama bidung. No gammaru né. Gamma bhai. Paibo baru. Kosis koro. Bolo, paru sang pama sang paru lang. Pama émdak. Jerik suma ongo mane tadekla dukkupak émdak mala. Ngoluk ésé ako talla ongo kuri daga dugé sudung. Séné mapsugél gítuné nampolai dugédo. Dorkar mane nampodun na. Kai bolo gokdung ngom supak, tolo kapé kapé né ongom payéji tongkan téi kamna. Appíngém lengkanyé émna. Ngo supak. Kato. Phir dabi jan ngo supak borai, boyam do borai dubo ngolu gíyékubo. Pédong asi no apam na mado. Kato, yalík suran do. Ngolu supak gíyékubo appíngé. Appíngé gíkumang, anyam ko kul duyé, ngolu kintu gínolangkula apin yunoyékubo. Suro kabo apiném domapé gíngapdak. Supak ngolu gíyékubong, odokké ségolok video sé adaiyé, odokké video sém kalíksupé míla, malíksupé míla, like pénam, comment pénam, share pénam, subscribe pénam, odokké bell icon ém dabai pénam. Appíngé mitpan suyoka. Sa. Oi. Odokké ngolu gídungkubong sé. Bag sé full dano jabom ta kongong ngolu. Supak ngoné gandé, apino ingkupéné dé. Hey bro. Ayam émdapa ko égél doyéna. Odokké appíngé dolé míndang ngolu. Gíla yé. Dokapé. Ngoné gandé. Mosti mosti dok kanggé bogél do. Ngolu bompu tungkubo, bompu ngé kora yaréna la tungkubo. Supak sém asilokki mokupéyéku. Angta. Pirta pirtané. Ta né, ajoné hindung, ta kato. Na hin pirtara, obo hin pirtara kato. Kato. Odokké talé kuné kula dakkang, odokké ngolu sém bomno tungku, apiné yunoku na. Kato. Kato. Odokké ségolok video sé adaiyé. Sém ngolu supak ipungyékula. Bajiyéku. Bajiyékula, kangkanpé doyéku.